Khat, nih, thum. Mother is carrying the basket. Father is from the Bamboo State, and mother is from the Bamboo. Thank you, thank you, thank you very much. Zaila Icons Group. Zâ ka lam thiam ual an zau a dawh. Thungâi an kan lâwm. Tuah kan hawng sâwm nâwlding mi chu Aw Kan Bawm Ram Dance Group, tla rang kan hawng ko na lai. Tuah an mat la chu hawng kan tip tuah pêl ding hen kan hawng sâwm na lai. Now, I want to invite that women auxiliary, Aw Kan Bawm Ram Dance Group. Keng, lana, rat ni.